Камарван Къебеле райондин къадим хуьрерикай я. Ам ЧӀехи Кавказдин дагъларин ценерив, гьуьлуьн дережадивай 1150 метр кьакьанвиле экӀя хьанва. Камарвандиз тӀебиатди иервилер захавилелди ганва. Рагъ алай йикъара инай Азербайжандин виридалайни кьакьан дагъдин кукӀуш тир Базардуьзуь лап мукьув гвай хьиз аквада. Зун исятда Камарвандин кьакьан са кӀунтӀунал ала. Инай Камарван гъапавай хьиз аквазва. ТӀвар виринриз чкӀанвай халисан лезги хуьр Къебеле райондин Камарван хуьре ава чун. Килига иервилериз. Шаирдин рикӀ алай камарванвийри чпин хуьруьн тӀварцӀиз камарин ван, ван авай кам хьтин баянар ганва. Кьиляй-кьилди дагълари, кьвалари, камари, тулари, дерейри элкъуьрна кьунвай и маканди и тӀварцӀив хъсандиз кьазва. Камарвандин агъа кьиле Бум вацӀ авахьзава. Ам Камра, Ятих ва Венге вацӀари арадал гъанва. Бум Туьрян вацӀун чапла хел я. 20 лагьай виш йисаралди Камарвандин Докузпара ва кьвед лагьай Ахтапара жемиятрихъ галаз гьам майишатдин, гьамни мукьвавилин алакъаяр авай. Ихьтинди хуьруьн икъирар, къурушар, кӀаркӀарар, лгар, мацар, мискискар, филискъар, храхар, чеперар, чекъискъар, ялцугъар хьтин тухумрин тӀварарини субутзава. Камарванвияр мугьманрал рикӀ алай инсанар я. Ина гьи кӀвалин ракӀарар гатайтӀани, вун рикӀ алаз кьабулда. За хуьруьн агъсакъал Аскер Алиеван ракӀар гатана. 45 йисуз мектебда муаллимвиле кӀвалахай и къени инсандин кӀвале пуд юкъуз илифай заз Камарванни камарванвияр мукьувай чир хьана. Аскер муаллимдин кӀвалин цуькверивди диганвай ахъа айванни, адан къацу багъни пуд юкъуз мугьманрин ихтиярда хьана. Абурун арада хуьруьз мукьвал-мукьвал хъфидай, мукьва-кьилийрикай хабар кьадай, вичин чӀехи бубайрин кӀвалерал кьил чӀугвадай тӀвар-ван авай къебелеви духтур Шагьисмаил Исмаилов ва адан кайвани Гуьлейфени авай. Хуьруьн кьетӀенвилерикай сад цуькверин бахчаяр кутун я. Ихьтинди за Аскер муаллимдин чӀехи руш Гьакъикъатан датӀана цуькверихъ гелкъуьнилай кьатӀана. Гуьгъуьнлай хуьруьн вири кӀвалерин гъенер цуькверивди диганвайди заз жуван вилералди акуна. Хуьруьхъ вичиз хас архитектура ава. ВацӀун къванерикай хкажнавай са гьавадин кӀвалер элкъуьрна багълари кьунва. КӀвалер фирягьди, абур эцигнавай къайда лезги архитектурадив кьадайди я. Камарванвияр зегьметдал рикӀ алай, гьахъ кӀани, таб тийижир, сая инсанар тирди за ина мад гъилера кьатӀана. Абурукай сад Агьмед юзбашидин руш Эсмая Мамедова я. Советрин сифте йикъара гьакъисагъвилелди кьил хуьзвай инсанриз гайи басрухар, хуьруьнбурун дуьзенавал адан ихтилатрай хъсандиз кьатӀуз жеда. Совет гьукумат къурулмиш хьана, ахпа и юзбашийриз абуру инадна, вири кӀватӀна. Эхир куьч хьана чун Гьажи агъадал хьана, гьамиша чун зи халаяр авай. Чавай акъудна, фермалар, вири къахчу. Вири къахчуна. Са затӀ тунач, са затӀ тунач, вири къахчу. Шумуд аял тир чи? Кьуд руш, кьве гада. Гьана атана Бакуда дустар тир ибурун. Атана дустари лагьана хьи, аку, гьеле садазни хабар авач лагьана, чун гьана кардин къенев. Вахтунда лагьана вичин девлет маса хчи, тагъат гьукуматди къахчарна. Ибур инанмиш хьанач. Гьукуматди фи къахчад завала. Атана вири кӀватӀ хьана къахча. Гьеле са турба къизилар дагъана уьлуькицена, лагьана хьи, ибур чна квез гу, а хипер чаг ахчи. Лагьана хьи, амма дет ил ракъар за хипер гуч лагьана. Са тӀимил фенач, атана вири къахча. Къизилар аван, чун гваз вуша ятагърал фена. Ибуру лагьана хьи, и къизилар чавай къахчарвал я, фикӀиди чна. Эхир ятагърал къулан къене эгъвена гьана кутуна. Къачагъар атана тамам гьа къулан ана. ИкӀ яна шиш кутуна аквада къизилар гьана. Ахкъудна гваз хъфена. Гьа хьана, бала, чун кесиб хьана. Виликан вахтара хьиз, къени хипехъанвал ина инсанрин кьилин машгъулат я. ЧӀехи бубайрин сеният давамарзавайбурун жергеда жегьиларни хьун хвеши жедай кар я. Абурукай сад Гуьлдане Кьасумовадин хтул Турал я. Яйлахриз физ хквез абурукай яни? Дуьз девирда. Фенвайди за, ана ахпа чумад адет амач яйлахриз хъфиз. Чубанар физва чеб чпиз. Хъун гваз фена гьана, чпи кьилар хъфизва. Хъфиз чахъ хъфизва, гьагъанахъ куьдлуьдиз ятахра. Куь яйлахар гьи яйлахар я? Яйлахар Аллагьримет, Чангутимет, Анкушимет, Гуьнеимет, Гуьнсуьнимет, Кьаланмет, Тенпишимет, гьишди. Виридалай аяр яйлах гьина я? Виридалай аяр яйлах Аллагьримет. Гьана аярвал вуч я? Аярвал гьам я ки, виридалай ужгар яйлах я. Хъсан, ана серин жеда, ана векь хъсан жеда. Гуьлер жеда, ана заз аяр цӀунтарар жеда, лурсар жеда. Рагьман Серкерован гьаятдиз гьахь тавуна алатиз хьанач чавай. И чина хъвер авай умун инсандихъни, адан кайвани Мединадихъ галаз авур ихтилатри чаз хуьруьн гьалар авайвал кьатӀудай мумкинвал гана. Гадайри куьмекдани, тахьайтӀа рушари? Валлагь, са вацӀи аялди патав гвач чун, гьа гада хипер алукӀуна физва, гьадакай са куьмек Бес ина хипер хуьдай чкаяр машгъулда хьиз? Яйлахдиз аниз къурухъ эланва. Гьа. Гьа яйлахдиз фирнахъ пул гвалузва аниз. Ахпа са чка къачузва, ахпа лагьана ина чи Куьрдемирдал алай, ана куьчар кьуна, маса чкаяр фена, пулар гана, чкаяр къачуна, гьана хъиз гьана жезва. Гатуз хквезва иниз, инани яйлахдиз, яйлахдани гьана. Лапагар гьикьван ава квез? Ава са вишни къад яни гьайван. Шумуд кал ава? Вад-ругуд кал ава, са кьве-пуд яни дана ава. Кьил хуьз жезва? Зегьмет цавузвайдаз кӀвалах гакьазва. Зегьмет тийидайдаз кӀвалах ава. КӀвалах тавурна чун дарих жеда, чун гьамиша кӀвалахаз вердиш хьана. Камарванди гьар са кӀвале хара ягъанвай куьцӀуьганар хьун адетдин кар я. Халичайри лагьайтӀа, камарвандин чешнейралди фикир желб ийида. Ахьтин хизан авач хьи, чӀехибурун аманат тир халичаяр багьа эменни хьиз хуьн тавурай. Уьлфет вах, и халичад чешне туруш я? И чешне тӀвар фияр чешне. Зи жигьизди палаз, зи хаят хьи хьанва. И чешне маса чешне я, ида туруш я. Им гьи чи хуьруьн чешне, руз камарван чешне. Гуьнеш Серкеровади гамар хурунин сенят рикӀ алаз хуьзва. Ам мектебдин аялризни чирзава. Гзаф лезги хуьрерилай тафаватлу яз, ина хьран фу ваъ, танурдин фу чран адет я. Ахьтин кӀвал авач хьи, адахъ вичин танур тахьурай. Танурда фу чран четин ятӀани, дишегьлийри туьквендин фу кьериз-цӀаруз къачуда. Жуван фан дад чир хьайидавай заводдин фу нез жени? Мелер лезги хуьрерин абур я. И адет гьи хуьре аматӀа, гьана лезгивал ама лагьай чӀал я. Мектебдин муаллимрихъ галаз гьа и кардикай веревирдер авуна чна. Заз ван атана, накь хуьре мел авай? Авай. Йисун мелди. Хийир кардик руш ганвай. Жи хуьруьн са сус я, ада чаз мелез эверна экуьнихъ. Эферна, са еке чадыр егьена, йисар егьена йикъал, сусар, месела, яшай папар ацукьна, кек язава. Ягъана хутахъ хьана? Виридаз ва, виридаз са къуз бегьем жез затӀ туш. Гьеле адан са маса къузни, яни гьар вал са гьафтедилай жез, са мусди гена цӀейи алай, гьа са тешкилирвал мел. Ма башдан гена хъияз. Межлисар ахъайнин? Ашар кьуна, чаяр хъвана, луькӀуьнна, ихтилатар. Саз кек яна къагьрана. Мад гьихьтин мелер жеда? Регъуь яда, гамариз фида, куьмекар ийизвайбур жеда. Ин жигьизди месер кутаз эверда мелез, юргъанар кутада, юхай фар я, танур фар я, ибур ийизва. Гьихьтин крар зачида. Чун бачитӀа инахъда регъуьр авай ман, тухвана ана къуьл регъуьдай. Гьа чӀавуз къуьл михьиз мелдай. Абур жедай, хелбирар жедай, вири кӀватӀ жедай, ацукьдай. Къуьл эцигдай йикъал, михьиз, мушухриз кӀватӀдай. Къад, 15 инсан кӀватӀ жедай дишегьлияр. Къуьл михьдай. Ихтилатардай, чпиз магьниярни кӀелдай, недай, ходай, зарафатардай, къуьлни, гьич чир дишир мус бегьема, са кӀвадай къуьл бегьема. Эвелки чӀавариз ваз эзва инсанди хирин жемят агакьна куьмекдай, къванар гъиз, мишедай гаразар гъиз. Куьмекар за сад сесиз гьил ахир вахтар акьдамаш, амма эвеллер пара аматир. Гьатта дишегьлийрин кӀвал чузвадаз куьмекдай. Эн еке мел чна ивудин хилин къилих гьисаб амцамнуш чна. Шабатвах. Ам вири мектебдин аялар гьисаб гьанва, муаллимри тухвана вирана. Яни хилин жамаатдин арада ва эн еке мел гьам хьанва. Къе ана тарарсна. Чи хире авузвачка, эрез авузвачка, ана рехъ авачир, рехъ сикӀенва. Яни сад гьана куьмек авачир, ахпа чна са эрмишиди сан жаван инсанар. Меселан, зи яшнава гьан девирда, гьа. Чна кӀватӀ гьана, кьеле фена машин акуна чна. Къванер гъана чна, рехъин крахилин чир жеда. Рехъин крахилин дуьзартнава. Хириз мискӀин авачир. Лазим атана хьи яз чкадаз къвалав каши живедик маз вазимат вири. Шахс мал стасара, ада хилин жемятар, районда авайбуру вири кӀватӀна, атана хире цӀейи кьилай мискӀин тузахъ. Хуьруьнбуру лугьуда хьи, Эшрефали Мирзеева колхоздин седривиле кӀвалахай йисара Камарванда эцигай дараматар вири республикада тай авачирбур тир. Ина вичихъ зурба лабораторияр авай мектеб, чӀехи азархана кардик квай. Хуьре гьамам эцигнавай, канализация чӀугунвай, рекьериз асфальт ягъанвай. Колхоздин идарадин, почтадин акунри рикӀ ахъайзавай. Абурун патав парк кутунвай. Камарванда республикадин са райондани авачир хьтин алимрин кӀвал тӀвар алай мугьманхана эцигнавай. Ана тӀвар-ван авай алимри, чирагри ял ягъидай. И медениятдин кӀвални советрин девирдин аманат я. 300 чкадин зал авай адав къведайди республикада авачир. Ана фад-фад Азербайжандин, гьакӀни Дагъустандин сейли артистрин концертар кьиле фидай. Гьайиф къведай кар ам я хьи, икьван зурба дарамат гуьнгуьна хтадайди амачиз клуб чкӀизва. Хуьруьхъ маса проблемаярни ава, ина кӀвалахдин чкаяр агакьзавач. Виш йисара дагълара, яйлахра хипехъанвал ийиз кьил хвейи и инсанриз гила гьайванар хуьдай къулай шартӀар тахьуникай азият гузва. Четинвилерикай садни тӀебиатдин басрухрихъ галаз алакъалу я. Са береда тамари элкъуьрна юкьва тунвай и хуьруьн кьуд пад тарар амачиз кьецӀил хьанвайвиляй селлери адаз басрух гузва. ТӀебиатдин вакъиаяр, иллаки селлер себеб яз, хуьруь са шумудра вичин чка дегишарнава. Вичин алай чка, хилин чкадин, и хилин кьуд кьилни пара чӀехи шабалтдин, къаркъумдин, хурмадин, тутдин, тарарин багълар тир. Ам винихъ аквазвай чаз хир Вени хир тир. Са виш йисуз инай эвел инал пара чӀехи са хир алай. 22 лагьай йисуз иниз чӀехи сел атана. И вацӀ авачир. Гьа цӀавуз и нукьар вири гьа селци тухвана, и хир тухвана, и хир гьана ахпа вахтунда куьч хьанва, гьи затӀ тир Камарван алай чкадал. Са хилин жи кӀвал квай хир тир. А хир сел атана, вулкан пускуьрмиш хьана. Палцух чуьнвай камуз авахьна, сив хъвана, зун хипер гвай. Гьикьван, гьикьван кьил вири сел. Хъсан ичин тарар авайбуруз, рехъ авай, амур вири чкӀана, амач. Ина агъа хуьрни вини хуьр са цецикай акъатна. Вини хуьр винихъ галамна, Ялцугърин хуьр. Агъа хуьрни агъанихъ галамна, ингье акахьнавай хуьр тир. Чепер, Ялцугъар, Игъирар акахьнавай хуьр тир. Гьикьван жемятар авай гьа чӀавуз хуьре? Кимел инсан пара акъатдай. Мехъерик, жагьилрик гъиляй хъсан жезвай пара авай. Абдулжелил муаллим, эвел гьикьван инсанар яшамиш жезвай и хуьре? Кьве агъзурлай виниз. Шумуд кӀвал авай? За алтмышинжи суварай кар советда катиб кӀвалахнава. А чӀавуз 240 кӀвал ава. Гьи затӀда шумуд кӀвал ава? Гьи сят 300-лай виниз гьа агъа хуьрни гьиниз. Камарванда ирид чкадал дегь сурар дуьшуьш жезва. Ина мусурманар кучуднавай накьвадин сурар хьиз, юкьван виш йисариз талукь тир куьшедин сурар, катакомбаяр, къванцин кьватӀиярни гзаф ава. Бязи сурарай безекдин затӀар, пулар, яракьар, алатар жагъанва. Са шумуд йис инлай вилик къвайи юргъарилай кьулухъ, Бум вацӀун кьере винел акъатай кьуд мертебадин сурари и хуьруьхъ чӀехи тарихар авайди къалурзава. Камарванда ихьтин сурар ашкара хьун дуьшуьшдин кар туш. Вучиз лагьайтӀа и лезги хуьр Кавказдин Албаниядин къадим меркез тир Кьвепеледивай 15 километр кьван яргъа ава. Дагълар, кьвалар, сувар, вацӀар, булахар галачиз яшамишиз жедач камарванвийривай. 1500, 2500 метр кьван кьакьанда авай, виш жуьредин цуькверив диганвай, Эземет, Гемре хьтин яйлахар абурун дамах я. Бум вацӀун кьер тирвал 5 километр кефердив фейила, вилик къацу тул акъатзава. Анай 200 метр кьван асканда чандик фул кутадай хьтин кам экӀя хьанва. Бум вацӀ адан чапла патай авахьзава. Адан са пад хенжелдив атӀанвай хьтин кьакьан кьвал я. Эземет яйлах и кьвалан винел экӀя хьанва. Анай анихъ дагълар я. Бум вацӀун эрчӀи кьере авай хуш мегъуьн, пипин, верхин, ибришин, гъуьлцин ва маса тарарин къадим там я. Кьакьанвили цав атӀудай хьтин тарарин гьар сад на лугьуди тӀебиатдин са эсер я. Ихьтин са тарцин кӀаникай шуршур къачуна авахьзава Чуьмче булах. Шумуд виш йисар я ада вичин вилин нагъв хьтин михьи, къап-къайи яд сахаввилелди инсанриз гуз. Са береда винина 40 дережадин чимивал авайла, и кама чандиз ахвашвал гъидай серинвал жедай. Къебеледин муькуь тамар хьиз, инагни паркетдин цехер кардик кутунвайбурун нефсинин къурбанд хьана. Там акьван кьери хьанва хьи, дагъдин синин накьваривай селлериз таб гуз хъжезмач. Садни аквада ваз кьул хьтин чӀехи са тар селди кӀаняй акъудна, вацӀун къерехдиз хкадарна. Хуьруьн магьлейра ван кутунвай аялрин верцӀи ванери чи гъамлу фикирар илтифарна. Хуьр куьнуь хьиз ргазвай. Заз Камарван канрай мад са кардикай талгьана жедач. КӀвале, магьледа, чуьлда верцӀи мани хьиз зи япарихъ дидед чӀалан гафар галукьзавай. Диде! Диде! Гьай! Хъвалай, кьве кар кутадиз. Халиса цухдат тахтай, Хали бегин калада халалда, мен Камар хтанвай. Балкандиз махмас михне, махмас игиде. Э, мина вахкъе къабах, лемрал акъам садахта. Халкъара, халкъан бе къаркъарава. Къуф, къипи къуф, къуф, яри къуф, къуф, къипи къуф. Пуд йикъан къене хуьре гзаф жегьилрихъ галаз таниш хьана зун. Абурун чпин хуьрел рикӀ алайвили шадарна зун. Дуьньядин чара-чара чкайриз акъатнавай жегьилар гьина хьайитӀани гатуз хайи хуьруьз хкведа. ГьикӀ ятӀани, Камарван куьн патал вуч я лагьана суал гана за хуьруьнвийриз. Абурун жавабар руьгь кутадайбур тир. Камарван лекьерин мекан я. Камарван жи бител гьар са затӀ я. Камарван хайи чил я жи бител. Камарван жи бубайрин руьгь. Камарван жи шин эбеди макан я. Камарван жи намус, гъуьрет я. Камарван хьтин хуьр дуьньяда санани авач. Зун фина лагьайтӀани, зи рикӀ Камарванда ава. Камарван зи рагьметлу диде я. Камарван зи рагьметлу буба я. Камарван зи халкь я.